Naa'ona Tsaari shiishena'o Kafi guude inde beech maccena'o boonoto noon barbare kiine qihena'o bekkiheete. No dabbechina'ot beshat shabaatte buuche kiche no qannayoona Kafi qocoona andi goore duubbi guuphooch shuune beeti gutte Kafi noone duubbechina'ona tookki yago no gedo archeehe. Hanachi yecha no giddeto taa ebi guuphishe naayo tunet Naa'ona Tsaari noone duubbechina'one. No programmona tookki yagoon itto gedemoch no ataalloone. Batti batti boonoshina qanni giddet Naa'ona Tsaari duubina'on dabbi wottabon. Duubbe ataallocheen no ottammona batti batti no yibbaatito Tsaari duubbechina'oni. Boono kitaamitooch beeti qoce gaare shafiroon biriyoona aroona tookki gette beeti duubbina'ono dabbiyeete. Gaaro muna woddemo beetoni. Batti batti gurmaasho bi qaawuton bi qaawut busheen hammi i gijjo qettooche kuxi kuxi imiya awudde geenoon daachi keejjemimmona. Keejjemimmona awudde geenoon daachimmona. Uro shune gaatena qajje uro shune qaya yookkeete. Shuno beeba batti batti shaagooch yookkeete. Shakki ache. Yookki inache. Ii beeta boonshi gutte baato, keejje baato wotte i miimoon, keejje miimoon, gashe boonshimmona daron koteete. Daro koteete. Kote i kashe i buno uchi waamone la shu shunete none inoche. Qaxaro miye. Qaxaro woy qaawo ba, woy yooyo ba. Ii beet qaxaroon inni boonshimmona la keejje miimoon yechi i busheechi kishooch. Hini ambaaroon ebin biich iloshe immemon, cellon biich tajjemon qettooch geexi getone. Immemooch maacheen ay hammaan woy inde tune gaatena, woy man bushooch mano tune ga hammiyeete. Arooch shaggimmona dooco. Buno guppeta buno uche, dooco uche. Wonnecho getone. Ucheete. Xiite tokkose. Arelooch bushe aakkane ittoshi ta qaawanon, ittoshi cilosh dam betone. Numa foshaga noon. Keno ash ash tomo beemo. Ash barake toshi bi beemo. Aro tookki giyanon immona, aro cilosho immiti immona. Tiiti geenna'o diire inoche, maare i magotte. Duubo, andi, gaare duubo, andi biyaaneto, arooba, aalloone andi, taane giichecho gora gora anoche, tacha masmaroon. Amma anoche, hin busheeno, bando de'a, andi ergalito beda, ikke keshunon, yecha masmarooch no ammana, aroonane gaare duubo boonshi duubbi beeto. Wa oi tembe takatsa ta di denerka. Wa oi tembe takatsa ta di denerko. Wa oi tembe takatsa ta shayenerka. Wa oi tembe takatsa ta di denerko. Aba shusha kitkana aja dala michgana. Wa oi tembe takatsa ta di denerko. Abisin ashamia amatenir obebira. Wa oi tembe takatsa ta di denerko. Amatena opkesko inebo ham kabe. Wa oi tembe takatsa ta di denerko. Ida ya zama kesko inebo kabe. Wa oi tembe takatsa ta di denerko. Wa oi tembe shema sherken enchaner. Wa oi tembe takatsa ta di denerko. Echibe duubbiyeete. Barakatona wotta ooge asho qitimmona woye ayne gooree shafiroon biriichi ebina yeshita beet ayne shoddeena oono gettete. Gennena'o ayne gooroochi boono woye niho woye abbono amo qiti gaata, no maggi eefo oogoga asho qitiga kabbade duubone duppe beeto. Kabbaade masarone tokkose beeto. Boono shi ane wonna no habbi, no shuunooch amo kubbeeno toono, duuboon no yaroo kubbeeno toono, iqqi, eefoono eeppibe, duuboo qatoona, malet eefoo eeppi kotemmona, duubo tibote bushena'o, woye bushoo mecheena'o, tiiqqi no habbi no, wonna koto ariyaanone iqqi ashoon tiijiyete, tiiji duubiyete. Ane beeto, guuddi beeto beete. Ya, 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 wa, ya, tagera mai tagecha. Ya, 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 wa, ya, tageda dan sama. Wai, wai, eh, wai, eh, arka komtane. Echibe wodde yesho duubo beetone, aro baattoonone. Echibe shuune be duubeno duukkootto kesha baatte qimo bedda duubbibe aneete. Ubbee maccoo iibaariyoona beemi qocechone. Echeehe, degeehe, ebin bibekki beet shafireena'ocheen ikko dafoone wee daadoone. Ebin ciinnimmona duubbechina'o immit qoyitoon dabbo wottaba. Wa garko, garko, waya, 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 he, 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 garko. Wa garko, garko, tani gara mai tagecho. Wa garko, garko, waya, waya. Wa garko, garko, tawo shagada nanti ammo. Wa garko, waya. Waya, waya, waya. Wa garko, garko, tawo shakom chirko birtnammo. Wa garko, garko, waya, waya, waya. Kom chirko birtnammo, tazutna ko shabaka malo. Wa garko, waya. Echibe shune anete. No dabbechina'ot damba no tiijjit mooshena'o toommooch naa'e duubbechono yibbaatiitoon. Boono gaare shafiroon biriyoona bi qoyitoon kotiite. Gaaro gaaremmona batti batti bishee beeti xaa'ooni bi betesebo arihe. Bi shaakke yarech wee naache taro nuuche taro wee gaata, bishee xaqqo yikkaan. Wonne gizoochille xaqqone bi yikkaa beeto. Bushona bisheena deni yachete. Dinget gabeya booni shi ciine damo keqqe gaatena. Bishe amaya shoddaane, "Teeqe, teeqe, abo teeqe, hashin baakin teeqe, teeqe, abo teeqe, maabe. Kooshin baakin teeqe, teeqe, abo yeero maabe." Iyaabe, ebi geto ma getone, "Abo gochito magambona, abo bechito magambona." Iyaqqaana, men bushoon qaata betena bekkek, men bushoochi betesebo konin daachi allaamon. Showe geenoon daachiye bishech. Bishe nihooch hammiye. Bishe niho naache taroo be gaata, busho wotta gochecho shuunecho bi tune gaata, ha naacha naach geta ichi achan. Batti batti hammiye qaxaro iche. 14 ga ageno ga iche. Aro igob men ageno ba hammiye. Wotta wochinne qaxaro iche buno gufa alla ooge wodde moone aro fodeseso maacino gii gaaten. Ii betena men bishe qeesho showe geeno. Allaamo, hammi getena men bishe naache tarecho tune gaata ichahan. Icha bimmona amo qaabi men busho waane, busho eqqecho bishe gaata. Ikke gattoon, wodero yokke eqqi. Gatto bicha aalle gaata wodero yokke tukki geddiye. Men busho bishe wa shiiye bi qeyemmoch. Bi betesebona, bi gufire, kachire, bi nihoon, bi abboon, bi amaatena, bi amede acheemmoch, wodero yokke eqqeena. Taniyo hini ta abbo baarocho, hin bishe, taachuware bi shimo bi qemo bagatto gashe bonaqqine wodero yokke giimbo tippiye. Tippi betam men bishe waa busho anaamon maachene shiya awudde uuche busho bi shiyemmona. Bekkek men miimi batti batti bi kemet maamishi dicca bariyo bishi gaata men bariyoon ta abbo baarocho qina ta baakke kichiye. Kichi bimmona men bariyo dicci gattehe wujjehe men cufooch kakket woderoona men miimin daammiqqina bi abbichi bishechi nihooch immiye diirehe ebiye gob shii shiijjere qeyete ebine taariya beetochena. Naa'e qocoona shaage duubo gette wodde duubina'o beetete. Shaahiyocha hiinolla kabbaadone. Hiino naa'ena'o eefoocho, emiroocho, shaagoocho duubbiyete. Ikke shaago shaagemmona woye wo ewa giyemmona, batti batti hiinone boono shuggi beeto. Hiino boone shuggimmona, geeno tuneba, busho tuneba, oogo tuneba kechiqqi maxo gongimo gongine bi rubbi beeto. Hiino bin shaahiye. Ebi geto taakke tunemmona taan sheefiniye. Uuche ashona tokkene bi ruppe beeto. Ebi seti gettehan. Ebi teesin gettehan. Ebi wotta toyissu gettehe. Ebi baaba gettehe. Ebi baayin gettehan. Ebi geto kafi noone ammemmona hini seti woye battiti hijjechi ebi mane gettehan. Ebi mano gettehe, ebi niho, ebi inde gettehe. Ebi uucheena'on yechi gaawuchiqqina dalo gette beeto beete maachena anaamona tiqqeeqqi. Hayiloona boono guuddi duubi bedduubo beete ebin duubbiyete. Men bishe waammona kollo getena, mixo gehe, oomo wollo dafa gihe. Men wo ewa ammona aro guuddiyete. Men dalo guuddi ben aro kotiyete kotiqqena. Giijjiyete kolle kexo ceechine boonoshi rubbi beete. Aynee gooree shafiroonoo dabbe minoona biriihe. Ooge asho qiti gaata, allaamo qiti gaata, ooge geeno niyee naao qiti gaata, abichee eefo ximbo beete. Naaye qoccoona ximbone, andi barbare kaattoona, ane andi ximbo, ooge ximbo beete, zan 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 ibeeto beete ximbo. Ikke asho qiti gaatena, ooge baqqa naacho, nuucho ceekehe, shametoona, hichoona ne boonishi eeppi beeto. Woraafo beeti naacheenao nuucheenao wochete, dooco, kabbaadoona, asho biiye gaata, shiichiqqiina godo dappehe. Ogoga asho biiye gaata dooco duche, maayo beegaato baaro guppen baaro gotoona goto gaxxehe, baaqero beega yagefo gaakkehe, oogichi igeta, caarichi shiisho beete, shuure shiisho beete, xiito tokkoseta, ageno beddaahena, aaraw doche ageno beddaaheppe. Aredo, goorooch yiisho gette beeto beete. Yiisha gette beeto beete. Haalaase hiwoye, haalaase baayimbeye, haalaase hiwoye, haalaase baa busiyaafe, haalaase hiwoye, haalaase shubish gube, haalaase hiwoye, laase shubish shake, haalaase hiwoye, haalaase ibena. Ebiyo beete kambo, andi kambo ini noona allinane kambo gaata burdusi ina. Genno men kayon asho duukket kayon gedde yaache. Anaamo ginoona gajero, gino gedde gaacho gedde yaaddeben bi eeppi beeto. Noo maccoo iibaariyee beemi qoccoon bulle aaboo oogiihe ii beeti ebi duubbechoo ebi goorooch beeti shafiree naoon biriihe. Dafe gooro ba, naaye qoccoona, lanao bi arche beeto goyoonene. Arso adderoone bi geche beeto wee gochi qayi beeto getone. Gochi qayi beeto tunemmona naao, goyo bi gochimmona gaasho gochiye, yango gochiye, baaro gochiye, gobbo gochiye, ojino wodde bee goyeenaon gochiye. Gochi bimmona, abzanyawun woye wodde kaalloon boono gochi beeto amonene, nacce gaasho gochiyete. Nacce gaasho gochimmona, amayine boono duubbi beeto. Kooke, wooha, gobis goodo, wooha, kooke. Angobir koho, woha, koke, woha, ashamoke. Koke, woha, koshamumke ye, woha, koke, woha, ibature ye. Kooke, wooha, iyagemto ye, wooha, yaahe. Ibena, kooteroona boono gochi beeto. Men kooteroona ebare duubon duubbi boono getka. Kooniyoona gubbechacha aafechacha kooteroona, gafichiqina gochini boono qayi beeto ebin shaahiye dafoochi naaye qoccoona, dafoona duppa be duubo. Duubbechinao tookki beemi hinnoona boono shiishoo dabbi beeti iibaariyee moosheenaon biriitete. Andootta boono duubbi qiiceenaon ciinnimmoona iishicheete. Wotta duubbi qiiceenao. Nu ani wattanommona, qoccooch kambo beete, ximbo beete, ano beete, kokkello getone, xoobbi beeto, xoobbi be kaachi beeto beete. Gennina ootta hifemmo hiinoon huggi beeto beete. Eboshin shuune beeto, la qoccoona anoochen shuune beeto. Ximbo mixoochen bi shuune beeto, gooqqoona kaafetanan bi shuune beeto, shingo giye aroonan bi xoppe beeto. Cikkita tuniyan beetena, bi qiinito beta aroona qanyayin bi xoppe beeto. Kambo ebe mona, ta gooqqoona kaafenan bi shuune beeto. Eboshinonna wonneechinaone shuune ambedda noo bekkito. And no wotta baroon hallaa, shuuna bednao, dicha bednao beetete and betta, shuuniya moo beetete and hiinoona getone. Geeno shuune beeti shuunoon ni Washintoona. Washinto, shuklalo geto, no ani gutte ahunane. Hinis ta wotta waa ciina tammona, awuddoonane. Hin tuniyan beetena Hareri biher bihereseb Amaanoche. Maddadewoona Salafi boonshi shuune biya, shuune biya beegaanoche. Ebi awuddo beete, uucho beete, በየብሔረሰቡ የተለየ ነው። ልዩነት አለ፣ በየአካባቢ ማለት ነው። ስለዚህ ebo moon boonshi shuuneton beegaanoche. Hini no wotta debaa, hini cikke anta mokkora beeto. Cikki taachi noo qoccoona dishi huggaa beetin anta huggaa beeto. Hini qiinitooch gijooch ta maggehe. Ebino ta bi qellich akkababe, maccoochi qiinito ta hinna shuune beeton battiyandi. Kotta beetana, aroono kotta kichiyan beetana. Qocce duubi qiiceenaoche, and won ta gettommo hi, and wotta duubon kottimmona ebino hugge. Anto ano getone noo qoccoochi. Andi anoch addise anoona xurumbo geta he ceeke beeton hini huga እዚ ቀይ ቺሱ sereze. Ebi wotta noo qoccoona xurumbo tuni ine aron huggi beeto. Ichi ne bi huggi beeto. Ebi wotta bekkewoch taqaammona. Duubbi qiiceenao woddeenaone ikkinoocha kambo beete. Kambo dio achehe, dio acheta, miimo basheti gooqqoona, gidere miimichi gooqqoona kaapete gaawe kambo beete andini challe ani, ok wondi shuuna nooche tooch okka beete. Kamboon gaachete ikkino. Guttinoochena hiino gette beeto hinarone. Ebi hiinoon gaachete bulli aaboon. Eefoocho tuneba emiroocho, shaagoocho tuneba. Barbare kaattooch ebi hiinoon gaachete uucha shone xen bi uggi beeto. Keejjinoochena imbilito geta beete. Imbilito geta keejja shone uggi beeto. Ebi imbiliton booneshi uggi beeto aabichini taato, taato ba. Eqqo kuwo ba. Taato batti, taato shaddeqqi bare taato gumo ba. Taabooto, bi natona baare kexooche kechiqqi taabooto maach kayooba. Taabooti aafooch, Mikaa'el aafooch, Gergis aafooch, hugge keejja asho huggi. Baka gaaw chiqqi naashon eefi ashi aafooch acumoore beeton huggeete. Andaroo ni chaalle non yeena okisho beete desh. Keejje abdinoochena timbo beete. Timbo bu kee beeto asho qitimmona bachi. Bare, bare kallo kiyano. Asho qitimmona oogoge asho. Asho gettemmona oogoge asho qitimmona. Timbo hukke hicho asho men timbo hukkemmona akkabaabo beeta asho tuneba. Katino beeta asho waayere booyemmooch. Za, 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 za. Za, za, za getenooche, oogich, ooge qaarechon andini chaalle ane baron huggeete, huggi booshimmona aabchi, bi bee beetooche asho kechi, akkoni galla ooge asho qitite getteehe, meni, hiniche acco besheta eeppe beete eefo beete naache eefo nuuche eefo beete, men timbona hammiqi gaata ebinane, ebina, ebin shaahiye masaro, hini andilla hinoone. Duubbi kaattooch boono giit inde naabeena ono gettiyeete. Batti batti, no shooch cikk duubbohon, dafoocho, eefoocho, doye kexoocho, cikk duubbohon. Hini duubbi gimo i beeton taaro bariyantane. Iya ta beeta, hin qoce turizimooche, dabdaabbo qaxxoona ne tawan shaggito. Ta beekke doggetone. Shaggi bi are dabdaabbo echa'a. Ebi dechi beetono ariyaach. Bongayi beetono ariyaach. Waa giyata arooba yaabi beeto masireshi gette beeti busho beete. Aro shuune yunguroone. Bekke Gimbooti ara uddooche ta geeto. Maare nato 2006 maaro mato nato shaaye. Gimbooti ara uddooche ta giya'a. Ta duubbe duubo. Wossi wossi wanja yi beet duubon duubba'anooche. Gutte qemo hinich tannayiton. Ke jine qemona istadoomo duubbo. Duubba'anooche duubo ebineeye. Ishshe a shuuna shuuna ta beeta. 10no bedda ta tamaari ahena, tamaare kexoochena, diraamo kicho, muuziqo kicho. Tamaare kechi, hichooba, ta qwaanqono tuneba bare noonona, duubba ta beqqodooch, ta shiijjeto gobe, goba tunemmona, ta ricceto teephi lamada gette beetoochi. Ebi tunemmona tamaare kexooch bulle kallon miidiyooch ta shuuna beqqodooch, 2007, maalet 2007 keyona, 2007 gimonooch, na ebi shiisho maacheche gutto, anaamooche gutton tobiyeete. Desh Angela Goda gette beeti tamaare kexoocha geton. Qabelooch hammi tobi i boosha shoyee geeno, na e shoyee geeno, na'o koteqqi. Hiniche, gaazeexanyo Ashennafi ommo, Doono Kifile Boggaalla, arooba shiganne no. Ayyele Asep gette beetino, arooba sira deete no, hini turizimooch getone, kinet baandooch, ebooba, ebo shammiqeena, tobi i shoyee geenon kotiqqi bono getena, aroochena, duubi and wonditti shi'eche moommon, eefi qoco, shaage qoco, dafe qocon duubire bekkiboote getaa, duuba bekki hon, fatano fataniqi arooche, awuddebshi ishooche, gutte anaamona, ikke anaamona ikke maachena dihi getena, taanna bishe asegina beshaqqaniye, 2008ch ini chigi aqqandi, Kafi qocona andi goore guuphi baandooch bacci andi shuuna beeta bi beddeto. Kaaseetona qanni maacooch boono giddit duubi shuuno beete, boono gettimmono dabbo taabon. Kaaseeto ta shuuneto beete, ta gijjoona quqqubo giya anooche, taanna giitna'o ta nuuchena'o bedda beeteete. Illa, ke shuuno shuunebona geti gaata ooge maggoone. Arooch giya'a, quqqubo giya'a, ta gutte shuuno ta shuuneto beete. Kaaseeto. Ta shuuneto, batti batti ta shuuneto, wossi wossi wanja yi beeti kaaseetin duubbeton. Wossi wossi wanja, wossaati qayitibe wanja, wossi wossi wanja, wal goshi qarambe wanja. Wussi wussi wanja, wusatsi qaytife wanja, wussi wussi wanja, wal goshi qarambe wanja. Gamma qaytife gache goshi. Goshathi qosh babe makina, zal'athi fax babe zal'en, wossi wossi wanja, yaabeti duuboni batti batti. Ta kichito. Ta kichito duubo gutte duubone tiraako. Gutte tiraako kichit, wotta naawona caarina keejje shiishona ikko Shaambel Ingidaa no rubbe duubo beete. Ebino, Yeeri booshichimba, ebi duubono deggitina okkone, gobi duubbiyone. Aroochena, andi kaaseetona beeti duubo amane beeto. Woa he, woye, woa he. Woa he, woye, woa he. Dalisaaye, woa he, woye, woa. Bazambeye, woa he, woye, woa. Baaradenye woahe, woye woahe. Duubbi shuunoona and boono beddit daqqooch Kafi qocoona and goore duubbi guupho immit degeneena ono battiyaacheete. Hin baandooch giya anooche, deshiye Deewiti qocomba cikki duubba beeta beeta, Doono Asiraat Hayile, telejibine yaabechon oogicha galleto. Hini baandooch beetina'o doyo qayi gaatena, kexooch ambe bi getena, shooshumma'a. Duubbi doyo giya anooche, Doono Xilaawun Guddeti. Yeeri boon boochimba, Yeeri boon quyeba. Ta shigoona, ta beere shigoona oogicha galleto. Aro dojji biya, andi kubba anooche, kiiboordon andi mokkoritane, andi kiiboordon kaachabeetane. Dimtson wotta, a bicha bicha, giximon xaafa, keemon keeron xaafa, bi koori inooche bi shuune beeto gaatena. Ebino dojjite. Ebino dojji bi andi taakkona andi taakkitta. Yersh galleto bedaya. Yecha ebichan bedda anoche andona doyon kutantanan doyabin doyan tabeto. Teknolojina woye andirona dege shuuno tono deshano shuuna beeto, maccona tokka cikka daballaqi anno shuuna beeto. Andinish no ammona, mashinosh no qaaro gimmona, iritimo ogette beeto beete. Wudde anena ogette beetina beete da eboshin tamarkiqqina. Noon andi gaawuchi dicooch. Ta andim ano anduwen ta mano gettimo tamaaraqa, keyboardon doya, man anon teorin ciichata tiyemmona tegbaaroochena baach. Ta entrance wode shebitta tamaara qoodooch, ara guttinooch, ara gutta bade taqello ane biyana, andaron tu tegbaaro giyan beetani, teorin ciichiti. Ebi muuziqo no hubbe mooch noon aizo iqqi i beetino doono Xilahun Guddetine boon endino gudoono tunimmo gaagachi iqqina boon dego yesho qaawihe. Ebine. Ebgattona waam gooreena odaggooch amo shuuniya gabeete boono gettimmono waayebon. Ta shiishoon dojjooch, naa'e maami qocoon, taye qocoon, eppi qocoon, miidiyooch bekkiyooch, qannit and wodde keemena'on kitena'on qannaa ta timmona, dego deggim kaattena'on echano beeto, godo be aqumona deggemone beet gabota beete. Limaatooch qanna'a ubbe mooyon goyone. Goye gaannebon, shuune dicon. Ikkottebone. Ikkotte'i no goyi gaatena, nooch amoona waatan dico halloone. No shoogam nona dicone. No woxxati ikkotte'i shuuno gidote. Iya beet iqqido gut. Ciirooch yagoonno geddeto Kafi qocoona andi goore duubbi guupho iibaariyechinon yibbaatiyoonane. Naa'ona Xaari shiishe na'on ciinnimmona boono yaabo duubbi shafirooye besheta boono qocon noonoona kiinoon uumiyooch shuune beeto tunoono biritone. No anano shuuna be shuune na'o beeteete an tawan na geton. No anano shuuna beeto qoco turizmo shuune beeto shaayoochena. Naa'e noonoon, Xaari noonoon, bire madon qeci inoche doye yaabooch mibiya and. Deskindena ikkineki mooche doyi beet noone beeto. Kone shuuneto noone kudone shuuneto kotone. Bire madon qeci immi biyana harichon dojjechina'on deshe dewi gobi duubbiyoochi ceeggire harichon mi'i. Deshina lefeena'o doyemmooch. Tuni biyana andoye kotti teete geton. Aroon baatto noone ando shuuna beeto, aroon baatto noone. Ebi noonena'on amo hallo no qaawihe. Ebi noonena'o diishineeri shuuno no qaawihe. Getona andam walla beetone. Awudde noone biishoona diishineerin kottetone geton shuunoocha geton. Kottano to beete an ciicho akkeon. 230 Xaari noonon, Amaarina, Kafina, Xaarina, Ingilizoona. Biichi getena getone. Xaari 230 beddito beete bekkewa akke andiniichena getone. Bekkewa akke. Naa'o yidhena shabaattooch beddite. Eba awudde noone biishoona getone. Aabichite nallefeena'o desi amo tuno qaawihena. Nallefeena'o ebi noonoon ariyo boon hin qaawihe. Diishineerin shemme inoche, awudde noonoona gaawuchi diishi ari'i, awudde noono gaawuchi ariyo boon hin qaawibe qoodooche getino. Ebgattona yechet yameena'ono gettitone. Bira boosho shuune beete. Ame toommooch, Naa'e noone toommooch. Wondi wonta gete ortografin bi qeci ideshi doobirachi yommon. Xaari noone toommooch. Amo shuune beete waammooch, an nallefeena'o doyemmooch noono uummeemmooch, mihe biisho shuune beete. Mihe biisho shuune ammi beeto beete. Ebina and shiisheena'och noono oogichi bi uummeemmooch bi ammi beet moone beeto. Bi uummeemmo aabichite doyooch bigi gaatayte. Doyooch and bire madon qeji dojji ortografin harichiyo mi inoche doye yaaboochi mite. Doye abokin diba doyo kotti teete. Andini wotta aroon shuunete neechi qayaanoone. And aabichi beete mihe biishoon ariyo qaawihe inoche. Waammooch kotti nallefeena'o boono ariyemmo. Shaayoochena ikkikke nallefeena'o ande Kafita ochi gaata. Daahiron ambesoy doyi beeti nallefeena'o beetin awojikon. Daahire shi bunariyaanom. Ebin nallefeena'o boono noonoona aabichi doyon boono qaawi'i beeto beddaahana, birona, mihe biishoona, boono doyemmooch, ebin shuune inoche, gaawe shuuraare toommo, bi beeto tunooni, ebi bekkemmo. Yame daachittinooch moosho beeqqin kuuxina'o boono heenon kechemmocho woche beshiyoono boqoyton toochitone. Ikko shuune hammimmon, ikko uderemmona, ikko happibe. Ikko shuunemmona, ikko hatto toonoone. Aroon aabichi iibaare shuunebona getooch, macco no dego qaawi. Macco dego keejje shiisheena'o, Xaari dego qaawihe, Kafi dego qaawihe, Naa'o dego qaawihe. Ebin ciinnin kuxina'o degi gaata, an ta wonta gete dictionaryn, ciinnin kuxina'o degi gaata aabiche monone, uumire nallefeena'o doyooch bedda, bechino geteem shuuno shuunemmonone. Ebine ta beshiyemmocho. No dabbechina'ot hanaachi buuche kiche no qannayon ebicha toocheton. No duubbi shafiroon no konaatittinon ariichibon. No ochone. Diggo.